página. Kolavalik ke yakal cha k'elutik batel video tras video y semana tras semana en nuestro estudio. Ahora li jk'otutik ta estudio número 4 ke ja' stituloal «El pecado en la iglesia». Yana'ik lek yakal ta jchantik chanbun sventa Primera y Segunda a los Corintios, k'o yelan ti apóstol Pablo la xchanuntas batel esta iglesia ke te oy ta Korinto, ke noj ta mulil, noj ta problema. Y al parecer como que xko'laj yiluk k'o yelan ti problemaetik tey ti ta Korinto k'ucha'al ti problemaetik ta iglesia en la actualidad. Por eso es muy importante que jchantik batel k'usi chi yalbutik y k'usi solución laj yak'be ti apóstol Pablo ta stojolal ti hermanoetik tey ta Korinto. Y de esa manera jchantik también k'o yelan xu' ta jpastik enfrentar los diferentes problemas que ja' jun desafío ta jiglesiatik también hasta en nuestros días. Bienvenidos ta komon ti jestudiotik ja' sbi «El pecado en la iglesia». Mu xch'ay ta avontonik xa pas abaik suscribir ti mi oxuk yakal cha pasik seguir esta página. Qué bueno, pasik batel compartir, ak'o komel jun like, ti mi ch'abal to cha pas seguire, paso seguir. Y ti mi yakal cha k'elutik ta canal de YouTube, te oyutik ta Lekil Evangelio TV, pas abaik suscribir para que de esa manera xch'i batel nuestra comunidad, nuestra iglesia virtual. Bienvenidos ta komon, li buch'u tsk'oponoxuk talel en este momento ja' avermanoik, avamigoik Mauro González. Y ti jestudiotik para esta hora ja' sbi «El pecado en la iglesia», k'o yelan ti mulil tey ta iglesia. Y también oy jun versículo de memoria, xi ta xalbotik ta Primera de Corintios 6:19 y 20: ¿No saben que su cuerpo es templo del Espíritu Santo que está en ustedes, que tienen de Dios y que no son sus propios dueños? Porque han sido comprados por precio. Por tanto, glorifiquen a Dios en su cuerpo y en su espíritu, los cuales son de Dios. An me mu xa na'ik ti abek'talike ma'uk avu'unik, xi laj yal ti apóstol Pablo, sino ke ja' stemplo, ja' snakleb ti ch'ul Espíritu Santo. Por lo tanto, li abek'talike ma'uk avu'un atukik, sino ke ja' manbil yu'un ti Kajvaltike. Y ma'uk laj yich' manel ta sakil tak'in, ta k'anal tak'in, sino que por precio, que es la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Y por lo tanto li apóstol Pablo con este texto, con este versículo que laj yak' batel ta stojolal ti hermanoetik tey ta Korinto, laj yak' batel ta ojtikinel, laj yak' batel ta ilel ke li jbek'taltike ma'uk ku'untik jtuktik. Aunque la mayoría de los hermanos o k'alal ta jtunestik este texto sventa ta xkaltik ke sk'an jcha'bitik, sk'an jk'eltik ti jbek'taltike, porke ma'uk ku'untik, y por lo tanto sk'an jcha'bitik en cuanto a nuestra alimentación, k'o yan ta jk'el jbatik, ta jcha'bi jbatik. Aunke lek pasbil aplikar li texto taje, pero k'aluk ta jk'eltik k'ucha'al yu' ti apóstol Pablo jech ta stz'ibtabe batel ti hermanoetik tey ta Korinto, porke oy ep mulil k'usi ta spasik praktikar ti hermanoetik ti tey ta iglesia de Corinto. Por eso en especial ja' k'ucha'al ti inmoralidad sexual, k'o yelan ti mu'yuk smelol kuxulik ti hermanoetik tey ta yutil ti iglesia ti tey ta Korinto. Por eso ja' ta jchantik, ja' ta jk'eltik, espero ke jechuk yelan xka'ibetik smelol, jechuk yelan jchantik batel k'usi tsk'an chi yalbotik ti sk'op ti Kajvaltike. Y también de qué manera xu' jtatik batel chanumtasel, jtatik batel bijumtasel k'o yelan oy ti mulil y k'o yelan xu' ta xich' pasel enfrentar ti tey ta Korinto y también li' ti ta iglesia en nuestro tiempo ke kuxulutik. Ahora k'ucha'al ta jtatik ta Primera de Corintios capítulo 5 en su versículo 2. Ta xi yalbotik li vun: Disonancia entre fe y práctica en Corinto. K'o yelan mu xko'laj o mu jech yelan chich' kuxlebinel k'o yelan tsk'an ti Kajvaltike y k'o yelan ti ideal o k'o yelan tsk'an kuxulutik li Kajvaltike, pe ma'uk jech yelan kuxulik ti hermanoetik tey ta Korinto. Xi ta xal ta Primera de Corintios, ahora nuestra base tey ta 1 y 2. Y xi ta xale vi: ¿Y de esto sentís orgullos? ¿No deberíais más bien haber lamentado lo sucedido y haber expulsado de entre vosotros al que hizo tal cosa? Resulta ke tey ta iglesia de Corinto oy la mulil tspas praktikar ti hermanoetik teye. Recuerden ke ti tey ta Korinto, k'ucha' laj kaltik xono'ox en nuestros estudios anteriores, es ke li' ta Korintoe toj ep paganoetik, ti paganoetike mu'yuk smelol k'u yelan kuxulik. Ti gentiletik xkaltike, hasta inkluso buch'u mu'yuk xavilik los videos anteriores, chkaltik avaik, hasta inkluso oy ti diosa tey ta yutil ti jteklum Korinto, yu'un la oy más ta 1000 prostituta yu'un. Y jech yelan tspasik practicar inmoralidad sexual ti jnaklejetik tey ta Corinto, normal xa no'ox ta xa'ik k'u yelan chba stojik ti prostituta yu'un la ja' la jech yelan tstaik ta na'el ti jun diosa ti tey ta Corintoe. Pero resulta ti k'u yelan kuxajtikik, k'u yelan scostumbreik ti gente pagana ti tey ta Corintoe, och talel también dentro de la iglesia k'u yelan tspasik practicar ti mulil allá. Los que no conocen a Dios, los que no han aceptado a Cristo, ti buch'u ch'abal xch'amojik ti Kajvaltike, ja' jech lo mismo lik spasik practicar. Por eso li' vi sk'an xkak'tik cuenta k'u yelan ti sk'anbutik ti Kajvaltik, k'u yelan ti sk'an xkuxi ti hermanoetik ti jayib buch'u jch'unojtik ti Kajvaltike. Porque resulta que li tey ta Corinto yu'un la lik spasik practicar k'usitik chopol, k'usitik ch'abal lek chil li Kajvaltike. Aún más to la peor ti k'u yelan ti mulil tspasik ti tey ta Corinto, ja' la más to peor li ta iglesia. Uno de esos pecados, k'uchel ta jtatik ta 1 de Corintios 5:1 y 2, es que oy la jun hermanoil stik'oj sba ta yajnil stot, o más bien ta xcha'me' xkaltik, o laj yelk'anbe yajnil stot. Y miembro normal tey ta iglesia, o sea ja' jech yelan kuxul ti hermanoetik tey ta Corinto. Por eso li mulil taje o li práctica taje ja' sbi incesto li ta kastilla k'ope, k'alal jun cha'me'il ta stik' sba ta jun olol xkaltik o jun olil, más bien ma'uk olol sino que olol porque ch'in to, sino que olil ja' xnich'on li smalal xkaltike, o li totil ta stik' sba ta stseb. Porque puede suceder caso también, eso se llama incesto. Y resulta que ti tey ta iglesia de Corinto pues jech yelan tspasik practicar, jech yelan oy ti hermanoetik o jech yelan ti buch'u te kuxul nakalik, jech yelan oyik ta iglesia. Pero no es tanto el pecado ti k'u yelan chopol ta spasik xkaltike, bueno, oy buch'u oy ta mulil. Pero li k'usi li mayor problema laj spas enfrentar li Pabloe es que oy ta mulil y normal no'ox cha'ik kuxul li hermanoetike, lek no'ox oy ta xa'ik, ta spasik permitir ti mulil k'usi chich' pasel practicar ahí dentro de la iglesia. Por eso k'aluk ti hermano Cloé, xana'ik to, k'aluk laj yich' batel la lista, esa relación de pecados ta stojolal ti apóstol Pablo k'u yelan tspasik practicar ti tey ta Corintoe. Pues ep ti lista k'usi yich'oj batele y entre esa lista tey ts'ibtabil batel que jun hermano stik'oj sba ta xcha'me' o ta yajnil stot. Y ese pecado, k'uchel ta xalbutik en nuestro estudio de esta semana, ese pecado era mal visto aun entre los paganos, o sea li paganoetik xkaltike muyuk bu lek chilik ese tipo de práctica. Y en la iglesia debería de ser condenado, muyuk bu lek ti jechuke. Pero el detalle, el problema es que li hermanoetik tey ta Corintoe normal xa no'ox ta chilik, muyuk buy chopol ta spasik o muyuk la spasik enfrentar ese pecado que yakal ta xich' pasel practicar ahí dentro de la iglesia. Por eso ti estudiotik durante esta semana ja' ta xiyalbutik, ja' ta xixchanubtasutik también de qué manera ti vo'tik como hermanos dentro de la iglesia. Puede ser también ti ta j-iglesiatike oy k'usi jpasojtik permitir, k'usitik ch-ochan talel también dentro de nuestra iglesia, oy muliletik k'usi chich' pasel practicar. Y te no'ox k'elbil, o ti mi jo'ot líderot ta jun iglesia, encargadoot, ana'oj que oy mulil te yutil li a-iglesiae. Pero mu chak'an xapas enfrentar. Bueno, más o menos ese tipo de situación ja' jech yelan kuxajtikik ti hermanoetik tey ta Corinto. Y por eso li apóstol Pablo tsots laj yich'ik vulel batel. Y por eso laj yich'ik albel: Hasta lek chavilik, hasta chapasik justificar, xi li apóstol Pablo. Y de esto os sentís orgullosos, xi. Muyuk bu jech ti jechuke, jechuke más bien haber lamentado lo sucedido, jechuke hasta chak'exavik, xi, yu'un li k'usi k'ot ta pasele, pero le'e lek no'ox chavilik, xi laj yich'ik batel albelik ti hermanoetik tey ta Corinto. Y por eso li apóstol Pablo laj yal batel k'u yelan xu' xich' pasel enfrentar este tipo de problemas ti k'ot tey ta iglesia ti tey ta Corinto. Entonces el otro punto que laj jchantik durante esta semana es la disciplina eclesiástica para la restauración. Entonces el apóstol Pablo laj yal batel k'u yelan xu' chich' pasel enfrentar ti situaciones. Y entonces laj yal batel k'u yelan xu' ta xich' pasel aplicar disciplina que ja' ta xtun como de restauración, disciplina eclesiástica para la restauración. Li' vi, creo que hay muchas iglesias que ta xich' pasel practicar o ta xich' cuenta alel xkaltik, ta xich' pasel aplicar, más bien ta xich' pasel aplicar disciplina ta stojolal jun hermano, jun hermana ti mi oy yal ta mulil o ti mi oy k'usi Spraktika, chopol ta spas. Lo 18, para la iglesia, k'usi li disciplina xkaltik para la iglesia. K'usi li disciplina xkaltik para aquellas personas buch'u muy en estas páginas que muy uchak'otik disciplina. Ti disciplina de restauración xkaltike, ti mi oy buch'u oy ta mulil, ti mi oy buch'u baj ta mulil, ti mi oy buch'u oy debilidad en algún pecado. En lugar de que tiene xa k'eloje, mejor paso aplicar la disciplina, pero también esa disciplina tiene que ser con amor. Tiene que ser una disciplina para que xapas rescatar li avermanoe, para que xa'i sba de que está en una situación muy mal, o sea sventa para que xa'i sba xkaltik y xikta li smule, y xikta li smule. Ja' jech smelol, ja' yechelan stuk'il xkaltik, o ja' yechelan ti spropósito k'usi ta xalbutik ti ta sk'op li Kajvaltik, k'alaluk ta xal ak'bik abaik disciplina xi xkaltik ti apóstol Pablo. ¿K'u la cha'al un? Para que oyuk orden ti ta iglesia, porque ta jun iglesia que mu'yuk bu chich' pasel practicar esta disciplina o mu'yuk bu chich' pasel aplicar ti disciplina, pues ja' jun iglesia que mu'yuk oy ta orden. Y por eso le'vi toj tzotz xkaltik ti k'u yelan sk'an pasel batel seguir ti k'u yelan chal ti ta sk'op ti Kajvaltike, k'u yelan ta xal ti apóstol Pablo, k'u yelan xich' pasel aplicar, xich' pasel practicar, pero de una manera con amor. Eso es lo que tsk'an chi yalbutik k'u cha'al yo disciplina eclesiástica para la restauración. Sventa chich' pasel restaurar, sventa chich' ak'bel sna' ti buch'u oy ta mulile, ma'uk yu'un sventa ta xich' bajel, ma'uk yu'un sventa ta xich' ak'el ta k'exlal o chich' lok'esel ta k'exlal o chich' alel ta público li smule. Mo'oj, sino que eso es porque ti mi k'ot ta junta xkaltik de la iglesia, cha'i toda la junta de la iglesia, pero primero jelav talel en los diferentes pasos, k'u cha'al la junta directiva de la iglesia o el concilio, bueno, en un grupo reducido. Y entonces ma'uk yu'un ja' chich' vinajesel o chich' ak'el ta k'exlal una persona, un hermano, sino que ja' sventa para que xa'i sba que oy en una situación que no aprueba la iglesia. ¿K'u cha'al un? K'u cha'al ta xal ti apóstol Pablo li'vi, es que ti buch'u oy en la iglesia, buch'u ti xch'unoj ti Kajvaltike, buch'u ti xch'amoj ti Kajvaltike, tiene que vivir una vida diferente, una vida de santidad. Ja' chelan ti sk'an, ja' chelan ti ideal ta xi yalbutik ti Kajvaltik, ta xi sk'anbutike. Que chjeluk batel jkuxlejaltike, ma'uk que chelan ti jkuxlejaltik k'u yelan ti oyutik ta sba ti banumil k'alal ch'abal tox jch'unojtik ti Kajvaltike. K'u cha'al mal xkal, y siempre ya lo he dicho en este estudio, el ejemplo k'u cha'al ta jtatik en el hijo pródigo. El hijo pródigo k'alaluk tal ta stojolal ti stote, ik'pitz'an, abol sba, natik sjol, yan sba yik'. Y el padre así lo recibió. Pero después ese, bueno, ti padre k'u yelan la spas recibir ti xnich'on xkaltike, eso es la gracia de Dios. Porque siempre te oy ti sgracia, ti slekil yo'nton ti Kajvaltike, ta xch'amutik tal como somos. Pero k'alaluk xkiltik en la parábola del hijo pródigo, k'alaluk la xch'am, k'alaluk la smey skerem ti totile, ¿k'usi laj yal mantal? Ba ak'ik atinuk, ba lok'bik ti sjole, ba lok'esbik ti yik'al k'u'e, jelbik ti sk'u'e, ta jk'an lek ta jchi'n ta chotlej ta mexa, ta jpaskutik k'in. Pero k'u yelan oy ti skerem ne, jun xa yutzil, sakla'an xa sk'u', lek xa lok'bil sjol, lek xa yich'oj perfume, mu'yuk xa bu xva'e ti yik' chitome, ti k'u yelan yich'oj talel ti bu ay ta k'el chitome. Lo mismo ja' yelan ti ta sk'anbutik ti ta jkuxlejaltik ta sventa ti Kajvaltike. Claro que k'alal ch'ayemutik, k'alal mu jch'unojtik, k'alal mu xkojtikintik ti sk'op ti Kajvaltike, kuxulutik ta sba ti banumil ti k'u yelan kuxulutike. Ti k'usi chapas practicare, ti k'usi nopem xava'ye, tal vez nopem ti elek'e, ti jutk'ope, ti k'usi ti chopole. Ja' chalan kuxulot. Pero una vez que cha'och talel en la iglesia, chach'am ti Kajvaltike, chach'un ti Kajvaltike, chaspasot recibir ti Kajvaltike. Pero después de ahí tiene que ta xtuk'ib batel ti jkuxlejaltike, tiene que ta xtuk'ib batel nuestra manera de vivir, nuestra manera de actuar, nuestra manera de hablar. Tiene que ta xjel batel y ta jpastik batel practicar lo que es la santidad. Y por eso ti apóstol Pablo ti ay ti ta Corinto xkaltike, k'u cha'al yo jech laj yal batel mantal li apóstol Pabloe. Porque li hermanoetik teye sigue jech yelan tspasik o practicar, sigue jech yelan li xkuxlejalike. Y mu'yuk buch'u k'usi tspas aplicar ninguna disciplina ti hermanotike. Entonces laj yal batel ti apóstol Pabloe: ak'bo abaik disciplina, pas abaik ta mantal. Aunque oy buch'u chopol ta xa'in, claro que mu'yuk bu toj lek ti k'alaluk Cha'och ta disciplina xi jk'oplaltike, mu'yuk buy jun yutsil, tal vez oy buch'u ch-ilin, tal vez oy buch'u chopol cha'in. Pero k'u cha'al ta xal ti apóstol Pablo, ta spas comparar k'u cha'al jun olol, k'alaluk totil ta spas ta mantal ti skereme, ta spas ta mantal ti stsebe, ya sea me chak'be castigo o k'usi ta xchapik, verdad, yu'un cha'och, chavich' disciplina, xi li totil o li me'ile. Li olole mu'yuk lek cha'i. Li olole mu sk'an que chlaj ta va'ch, verdad, k'u cha'al laj kich'tik tz'itesel xkaltik ti vo'tike, pues oy va'ch, oy nukul, oy pasel ta mantal, oy tzitzel k'u cha'al xkaltik. Tal vez oy ti ololetike pues chopol ta xa'ik, ch-ochik ta ok'el, chut li stot sme'ike, k'u cha'al yo' chismajun, k'u cha'al yo' chilbajinun. Xi xkaltik ti ololetike. Pero ¿k'usi chk'ot ta pasel ta mas tz'akal, k'aluk me laj ya'ibe smelol, k'aluk me laj yojtikin, k'aluk me laj yil k'u yelan tzotz sk'oplal ti pasel ta mantal yu'un stot li sme'e? ¿K'usi chal ti olol, k'usi chal ti kerem, k'usi chal ti tzeb ta tz'akale? A, koliyal ti jtote, koliyal ti jme'e, la spasun ta mantal. Lek vinik bat, lek ants bat, j-abtel vinik, j-abtel ants. Pero buch'u la spasik tzatzal, la spasik tzatzal ti totil, ti me'il, ta spas ta mantal ti yolike. Jech ava'i, oy jun akerem. Ch'in to akerem, chchan elek'al. Chchan elek'al, pero te no ak'eloj, te no amukojbe li smule, mu'yuk k'usi chavalbe, mu'yuk k'usi chatzitz, mu'yuk k'usi chapas ta mantal yakereme. K'usi spas, chch'i talel, chch'i talel. Y ¿k'usi chk'ot ta pasel ta mas tz'akal, k'alal me mas xa muk'e, mas xa chmuk'ib talel li yelek'e? Y ja' to ta tz'akal un tzakbil ta chukel, ja' to ta tz'akal un bu laj ta milel yakereme, yatzebe, k'alaluk jech mu'yuk bu xapas ta mantal ta xch'inale, ta mas tz'akal mas to abol sba. Por eso jech yelan ta spas comparar ti apóstol Pablo ti pasel ta mantal ta iglesia, jech k'u cha'al totil, jech k'u cha'al me'il, ta spas ta mantal stzeb, ta spas ta mantal skerem, para que de esa manera sea xich' smelol ti xkuxlejale. Y lo mismo ti jech ta iglesia oyutike, jech uk yelan jtabetik ta ojtikinel k'u yelan ti slekil yo'nton ti Kajvaltik ta jtojolaltik. K'alaluk jech yelan oy prácticas k'usi ch'abal leke, mejor kich'tik disciplina, mejor x-och ta disciplina ti hermanoile, ti hermanaile, pa antes de que xch'ay batel ti talelal xkaltik k'u yelan ti tzotz sk'oplal ti buch'u oy ta iglesiae. Jech uk yelan kuentail xkaltik haya una identidad, haya una diferencia. K'u yelan ti kuxul ti hermanoetik o k'u yelan kuxul ti hermanoetik ta iglesiae no debe de ser igual k'u yelan kuxul ti gente buch'u mu xojtikin ti Kajvaltike. Eso es el objetivo k'usi tsk'anbutik el apóstol Pablo. Por eso ta xal li li'bi, proteger la identidad de la iglesia. Y li otro jun punto k'usi ta xal el apóstol Pablo, también los otros problemas que ta spasik enfrentar ti hermanoetik ti tey ta Corinto. Ja' la ti yu'un tspas sbaik acusar o k'u yelan ti sk'opik xkaltike chich'ik batel ante tribunales paganos. O sea, oy k'usi lik problema ta iglesia y tal la xak'an sbaik ta chapanel ta stojolal j-abteletik civiles. Eso era otro problema que ta spasik practicar ti hermanotik ti tey ta iglesia de Corintos. Por eso laj yal el apóstol Pablo proteger la identidad de la iglesia, no llevar disputas internas ante tribunales seculares. Pablo reprende a los corintos por buscar justicia ante jueces paganos en lugar de resolver sus conflictos dentro de la comunidad de la fe. K'u la si la sk'an laj yalbe batel ti apóstol Pablo ta stojolalik ti hermanoetike. K'u cha'al laj kaltik xi'on yan vuelta, li ma'uk chkaltik ti mi oy alguna injusticia, ti mi oy algún problema, ma'uk chkaltik que mu xa stak' xba ak'an ak'op ta stojolal tribunales, ta stojolal Ministerio Público, k'u cha'al xkojtikintik xkaltik li tana li'bi. El detalle que k'usi k'ot ta pasel li tey ta iglesia de Corinto, k'u cha'al chkiltik li'bi, es que li problemas internas o li problemas k'u yelan oy ta yutil ti iglesiae o ti problemas de diferencia ti hermanotik tey ta iglesiae, pues laj yich'ik batel, laj yak' sbaik ta chapanel ta fuera. Y li ta vo'ne y tanto hasta ahorita, muchas veces en lugar de que lekil chapanel ta jtatike, k'usi tspasik, oy muchos, ma'uk chkal ta skotolal, pero oy jech k'ot ta pasel. Oy muchos jueces corruptos, oy mu'yuk lek ta xchapanvanik, sino que ja' no'ox ta xich'ik ta muk', ja' no'ox ta xa'ibik ya'yej ti buch'u xtoj yu'un ta tak'ine. ¿Buy ta jtatik justicia? Ch'abal. Por eso el apóstol Pablo laj yal, mu xanitanan, mu xavak'anan abaik ta chapanel ta stojolal tribunales paganos, sino que ti k'usi sventa iglesia te chapanik atukik, xi ta xal. Número 2, la iglesia como comunidad distinta y santa. Los creyentes son llamados a ser diferentes del mundo, reflejando la justicia y la santidad de Cristo en todas sus relaciones y decisiones. K'ucha'al ta xal ta Primera de Corintios 6:2. Ti iglesia ja' jun comunidad jelel, ch'ul, ti jch'ululajele llamado oy para que xak' ta ilel la diferencia. Mu xko'laj k'u yelan ti kuxul ti gente ta sba ti banumile, sino que vivan de una manera diferente y justa. Ti mi oy problema k'usi ta spas surgir en la iglesia, no solamente en la iglesia, sino que también en la familia. Es que ti jechuke ta sk'an ti toj lek que jechuk yu'un ja' ta jpasbetik reflejar ti stalelal, ti xch'ulilal, ti cuenta le' xkaltik ti santidad ti Kajvaltike, en cada decisión, en cada relación que tenemos. Y sobre todo haya humildad k'ucha' laj jchantik ech' semana. Xana'ik kermanotak, amigos, hermanos, jayib buch'u chakal chava'yutik en este momento. Muchas veces oy problema ta familiatik, muchas veces oy problema ta yutil na, ta yutil iglesiatik mu xchapaj ti k'ope. Te t'olt'olbail, te contrainbail, tanto ta yutil na y también ta iglesia. ¿K'ucha'al? Porque mu'yuk, mu jna' jtunestik lo que es la humildad, sino que ja' ta primero oy ku'untik li orgulloe. Mu jpastik reconocer bu lijtselbuj, bu lijch'ay, mu jna' jk'antik perdón, mu jna' jk'antik jpasbatik humillar. Y entonces en lugar de que chchapaj ti jproblematike, al contrario, más ta xmuk'ib batel k'alaluk jech yelan mu'yuk smelol kuxulutik ta sventa ti jo'tik k'u yelan oyutike. Por eso laj yal ti apóstol Pablo, la iglesia como comunidad distinta y santa, los creyentes son llamados a ser diferentes del mundo. Ti k'usi tsk'anbutik ta xal ti apóstol Pablo ta Primera de Corintios 6:2 y 3. Jeluk li akuxlejalike, más lek ti atalelalike, mu'yuk xko'laj ti atalelalik, ti akuxlejalik k'ucha'al ti gente ti oy ta mundo, ti gente buch'u mu'yuk xch'unoj ti Kajvaltike. Lamentablemente, y jech chkaltik, oy jech vinaj a'yej. Y lo peor es que oy srazón bateltik k'ucha'al ta xalik ti gente ay tey ta fuera. An k'ucha'al mu'yuk sbalil chkil ti xch'unoj Kajvaltike, jch'unolajeletik ta alel, pero ja' xu' to kuxulun chkil ti mu'yuk bu chik'ot ta temploe. Oy mu xijk'oplaltik chava'e. Ja' jech yelan sk'oplalik ti hermanotik tey ta Corintoe. Ja' jech yelan sk'oplalik. Y por eso el apóstol Pablo laj yal, mo'oj, tiene que chjel, tienen que proteger la identidad de la iglesia. Tiene que yu'un chvinaj que jelel k'u yelan jtalelaltik ti buch'utik te oyutik ti ta iglesia. Y como número 3, los pecados sexuales junto a la idolatría y la codicia excluyen del reino de Dios. ¿No saben que los injustos no heredarán el reino de Dios? K'u la xi laj yal ti apóstol Pablo, nuevamente laj yalbe batel ti hermanotik tey ta Corinto. Otro pecado que ta spasik practicar, otro pecado que tey ochem talel ahí en la iglesia, ja' la la inmoralidad sexual. Y entonces laj yal batel el apóstol Pablo el antídoto contra la inmoralidad sexual. El cuerpo no es para la inmoralidad, sino para el Señor. Primera de Corintios 6:13. Unidos a Cristo, nuestros cuerpos son miembros de Él. Huir de las inmoralidades es honrar esa unión. Bueno, ti k'usi ta sk'an ta xiyalbutik ti apóstol Pablo li'vi. Ahorita tana li'vi kermanotak, hay mucha inmoralidad. Y muchas veces normal xa nox ta ilel k'u yelan ta xchi'in sba ti jun ants ti jun vinike k'alaluk dentro del matrimonioe yu'un ja' sventa o ja' jech yelan yak'oj komel li Kajvaltike. Pero el problema ja' o k'alaluk mu'yuk smelol kuxul, aunque oy yajnil ti vinike, aunque oy smalal ti antse, ta stik' sba ta yan vinik o ta stik' sba ta yan ants, le'vi ja' inmoralidad. O también k'alaluk vinik ta sa' yan vinik o ants ta sa' yan ants, también ja' inmoralidad. Skotol ti k'u yelan oy fuera ti k'u yelan splan li Kajvaltike, mu'yuk bu lek ta xil li Kajvaltike y mu'yuk bu lek ta spas aprobar. Por eso antídoto contra la inmoralidad, el cuerpo, li jcuerpotike xi, ja' la yu'un Kajvaltik, ma'uk ku'untik jtuktik. Skotol k'usi fuera oy del plan de Dios, eso es inmoralidad k'ucha' laj kal cha. Por eso laj yal ti apóstol Pablo, mo'oj cha oyiik, ich'abaik ta muk', ti malalile oy yajnil jujun y ti ajnilale oy smalal. Le'vi dentro del matrimonio, le'vi ja' jech splan Kajvaltik, ma'uk mulil. Pero k'alaluk jun joven soltero o jun señorita soltera tstik' sba ta stojolal jun kerem, ta stojolal jun tze'em, pero sin que oy dentro del matrimonio, eso también es inmoralidad. Y todo esas prácticas, kotol li práctica taje ja' me ti muyuk lek ta xil li Kajvaltike. Por eso ta xi yalbotik, el cuerpo no es para la inmoralidad, sino para el Señor. Por eso ta xal desde el primer versículo que laj k'eltik: ¿O no sabéis, o me mu xana'ik ti abek'talike ja' templo del Espíritu Santo? Yu'un ja' te nakal ti Espíritu Santoe. Ma'uk avu'un aba atukik. Por lo tanto li abek'tal, li acuerpoe ja' yu'un ti Diose. Y cha'bi aba, k'el aba, ich' aba ta muk', ich' aba ta k'ux. ¿K'u cha'al? Porque li abek'tale ma'uk avu'un atuk. Y por lo tanto k'u cha'al ta xalbutik li'vi, jatavan, huir de la inmoralidad es honrar esa unión. K'u cha'al jna'ojtik k'ot ta pasel ta stojolal ti José, k'alaluk tal ti yajnil Potifar. Li José era un muchacho, era un joven. Alak' sba ti kereme y ti ants taje pich'aj yo'nton yu'un ti smosovike. ¿Y k'usi la spas? Ba stsak ta persa, ba xjochbe ta sk'u'. ¿Y k'usi la spas ti José? Jatav, ja' te la skomtzan li sk'u'e y jatav batel ti José. Aunque injustamente och o ta chukel xchi'uk ta skoj que jatav yu'un ti mulile. Pero eso es honrar a Dios, ja' achilan laj yich' ta muk' ti Kajvaltike y laj yal ti José: ¿Cómo haría yo este grande mal? ¿K'uxan oyelan ti ta jpas ti jmul avaloje ta stojolal ti Diose y ta stojolal ti jpatrone? Xi laj yal ti José, la spas huir de ese pecado, jatav ta sventa li mulil taje. Por eso li apóstol Pablo k'u cha'al ta xi yalbotik, también ta xak'botik chanubtasel acerca del matrimonio y la soltería según el apóstol Pablo. Ahora tana li'vi también ti buch'u tsk'an soltero ta xkom o soltera ta xkuxi. En estos últimos años oy xa jech lok'em talel como que ja' xa jech tsk'anik ti tze'em keremetike: mu jk'an nupul ts'akalun, jo'one ta jk'an no'ox jtuk chi kuxi. Claro que sí. K'u cha'al ta xal ti apóstol Pablo. Pablo también instruye sobre la sexualidad santa, k'u cha'al ta 1 Corintios 6:19 y 7 al 9. El matrimonio es honorable y protege contra la inmoralidad. La soltería también es un llamado válido. En ambos estados el cuerpo pertenece a Dios y debe glorificarle. Huid de la fornicación, 1 de Corintios 16. Perdón, 1 de Corintios 6:16. ¿Y k'usi ta xalbutik ti apóstol Pabloe? Ja' la huir de la inmoralidad, ti mi oy k'usi mulil, ti mi oy buch'u tspasot invitar ta mulil, chak'bot tentación ta mulil, huir, jatavkutik. Y también paso valorar tu matrimonio, paso respetar tu matrimonio. Y xapas conservar la santidad del cuerpo, k'o yelan ti ch'ul ti jbek'taltike porque ma'uk ku'un jtuktik, sino que es un don de Dios, es un regalo que Dios yak'ojbutik. Y por lo tanto debemos de preservar el matrimonio o también la soltería, en el caso buch'u tsk'an soltero oy, soltera oy, también puede servir a Dios con toda la plenitud. Ma'uk yu'un tsk'an ta persa chanupin o ta persa soltero chakom, mo'oj, ja' ti k'o yelan lek oyote, pero lek oyan ta sventa ta stojolal ti Kajvaltike y también ta stojolal nuestro diario vivir, k'o yelan ti jujun k'ak'al kuxulutike. Reflexión y llamado a la santidad para terminar. K'o yelan ta xi yalbotik tres puntos muy importantes: que la iglesia de Cristo está llamada a vivir en coherencia con su fe, dejando que la gracia transformadora transforme cada área de la vida. Que esta lección nos impulsa a honrar a Dios en nuestro cuerpo, en nuestra comunidad y en nuestra conducta diaria. K'o la yelan ta sk'an ta xiyalbotik ti Kajvaltike, que li s-iglesia li Kajvaltike llamado oy para que xkuxi en coherencia. ¿K'usi xkaltik li coherenciae? Ja' li k'u yelan ta jpastik predicare, jechuk yelan chij kuxiutik. Ma'uk no'ox ta jpastik batel predicar de una manera y kuxulutik de otra manera, no, sino que podamos tener una vida en coherencia. K'u yelan ti tsk'anbotik ti Kajvaltike y jechuk la yelan spas batel transformar cada área de nuestra vida. K'usi ti tsk'an chi xchanubtasotik ti lecciontik esta semana ja'uk jpastik honrar a Dios, xkich'tik ta muk' ti Kajvaltike a través de nuestro cuerpo, a través de nuestra comunidad y también de nuestra conducta diaria. El número uno, bueno, tres puntos para terminar. La iglesia debe reflejar la coherencia entre la práctica, siendo testimonio vivo del evangelio ante el mundo. K'u yelan ti sk'an kuxulutik, número uno, como iglesia de Cristo, k'u yelan ti iglesiaotik ti Kajvaltike, jechuk yelan kuxulutik de una forma ti k'u yelan ta jpastik predicare, ja'uk jech yelan ti jkuxlejaltike. La disciplina busca restaurar y proteger a la comunidad, ejercida con amor y con la meta de la reconciliación. Li disciplina chich' pasel aplicar li ta iglesiae debe de ser aplicada con amor y con el propósito de restaurar. Ahora timi oy buch'u och ta disciplina, porque oy avutoj aba xchi'uk, ja' xa chak'an xtoy chachak'om o ja' xa más chatik'be más smul ante la iglesia, ante la comunidad. No tiene el propósito de restaurar, mejor ts'ijlikutik. La disciplina debe de ser aplicada con amor y con el propósito de restaurar, de restaurar. Y número 3, nuestro cuerpo es templo del Espíritu Santo, vivamos en santidad y en honor a Dios. Jna'tik lek que ti jbek'taltike ja' templo del Espíritu Santo, ja' stemplo ti Ch'ul Espíritu Santoe. Y jechuk yelan kuxlukutik en santidad ta sventa sk'anvanej ti Kajvaltike, jechuk yelan ta ch'ulilal chijkuxiotik. K'alaluk ta jkich'tik ch'amel yu'un ti Kajvaltike, ak'o jeluk batel ti jkuxlejaltik ti k'u yelan tsk'an ti Kajvaltik chijelotik batel. Ja' no'ox yelan la jchantik li bi kermanotak, espero que la jka'ybetik smelol. Dios chak'botik sbendición timi la k'ot hasta este punto de nuestro estudio. Paso batel compartir, ak'o komel jun like y también paso seguir esta página. Timi yakal chak'el ta YouTube, paso ba suscribir Lekil Evangelio TV, ta Facebook Lekil Evangelio, y próximamente ya también yakal ta jk'elbekutik smelol k'u yelan chlok' batel directamente también ta TikTok en vivo. Nomás tsots jutuk k'u yelan ta pasel, pero ya estamos trabajando en eso para que próximamente también jun en vivo o tema completo tey ta TikTok. Te xakomik ta akotolalik, antes de hacerlo quiero orar por todos ustedes. Eterno Dios que estás en los cielos, alabado y glorificado sea tu santo nombre. Kolaval xkalbotkutik Kajval, oy to chanubtasel, oy to bijubtasel, oy to ti xk'uxul avo'nton ta jtojolalkutike. Kolaval xkalbotkutik Kajval, porque mu'yuk bu avikta jun jtukutik, sino que al contrario, día con día oy lekil chanubtasel ta jtojolalkutike. También ta stojolal kermanotak oy much'u la k'elvanik talel en esta hora. Ak'o batel la bendición ta stojolalik. Buyuk no'ox yakal spasik seguir esta página y estos estudios. Ja' jech ta jk'anbot ta li Cristo Jesús. Amén. Bueno, ya la jkal ta principio li jponej ajbi Mauro González.